ፍቅረ ገብረ ኪዳን ሊቅ ወእዝራ ወአራት ዓይና ትሑት በአማን ይትሜሰል ፍቅረ ዮናታን ዳዊት፣ በል አንተ። ርእሰ ሊቃውንት ቄርሎስ እስመ ክሳዶ ገዘመ፣ በል አንተ። ዛሬ ርእሰ ሊቃውንት ገብረ ኪዳን አንገቱን ያላስደፋው መናፍቅ ስለሌለ ማለት ነው። ባሕረ ተናፍቆ፣ ባሕረ ተናፍቆ ዘልዮን ወዘመርቅያን ወወልዱ፣ ባሕረ ተናፍቆ ዘልዮን ወዘመርቅያን ወወልዱ በኤስድሮስ ተንከተመ ኬፋ ኵልነ ነዓዱ፣ በልማ። ባሕረ ተናፍቆ ዘልዮን ወዘመርቅያን ወወልዱ በኤስድሮስ ተንከተመ ኬፋ ኵልነ ነዓዱ። መልካም፣ መልካም። በከመ ይቤ መጽሐፉ ትኩዛነ ጥበብ፣ ስዱዳነ ጥበብ፣ ስዱዳነ ጥበብ ዓለም በከመ ይቤ መጽሐፉ ትኩዛነ ጥበብ፣ ትኩዛነ ምስጢር ዓለም በከመ ይቤ መጽሐፉ መንገለ ጉባኤ አምላክ ሕሊናክሙ ግድፉ፣ በልማ። ትኩዛነ ጥበብ ዓለም፣ ትኩዛነ ምስጢር ዓለም በከመ ይቤ መጽሐፉ መንገለ ጉባኤ አምላክ ሕሊናክሙ ግድፉ። መልካም። ቤተ ጉባኤ፣ ቤተ ጉባኤ ታቦት፣ ቤተ ጉባኤ ጽላት በወጣሽ ጊዜ በደስታ፣ ቤተ ጉባኤ ጽላት፣ ቤተ ጉባኤ ታቦት በወጣሽ ጊዜ ለአንድ አፍታ እናክብር ሁላችን እያልነ እገዛን እልልታ፣ ስጦታን እልልታ። ለቤተ ጉባኤ እናት፣ ለቤተ ጉባኤ እናት፣ ለቤተ ጉባኤ እናት እንግዲህ ይሰሯል ቤቶቿ። ለቤተ ጉባኤ እናት፣ ቤተ ጉባኤ እናት እንግዲህ ይሰሯል ቤቶቿ ስለሚደርሱላት፣ ስለሚደርሱላት አሁን ሕዝበ ክርስቲያን ልጆቿ፣ በልማ። ቤተ ጉባኤ እናት፣ ለቤተ ጉባኤ እናት እንግዲህ ይሰሯል ቤቶቿ ስለሚደርሱላት አሁን ሕዝበ ክርስቲያን ልጆቿ። አምላኪየ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ። ቤተ ጉባኤ ንጉሥ እንበል። ቤተ ጉባኤ ንጉሥ ላዕለ ኤስድሮስ፣ ቤተ ጉባኤ ንጉሥ ላዕለ ኤስድሮስ ምኵራቡ፣ ቤተ ጉባኤ ንጉሥ ላዕለ ኤስድሮስ ምኵራቡ፣ ሕገጋተ ፍትወታተ ልቡ አውፅአ ለሕዝቡ፣ በልማ። ቤተ ጉባኤ ንጉሥ ላዕለ ኤስድሮስ፣ ኤስድሮስ ምኵራቡ፣ ሕገጋተ ፍትወታተ ልቡ አውፅአ ለሕዝቡ፣ ይትናገር ለሕዝቡ። ከመ በጊዜሁ ይትፈጸም ትእዛዙ ወበምኵናኑ ይልቡ። ሕገጋተ ፍትወታተ ልቡ አውፅአ ለሕዝቡ፣ በልማ። ጥሩ ነው፣ ጥሩ ነው። እም ኦርሆ ትርጓሜ፣ እም ኦርሆ ትርጓሜ ዘጴጥሮስ በደብረ ታቦር ወጣና፣ በልማ። እም ኦርሆ ትርጓሜ ዘጴጥሮስ በደብረ ታቦር ወጣና አንሶሰወ ወተመያየጠ ኤስድሮስ ደመና፣ በልማ። እንግዲህ መምህር ኤስድሮስ ከደብረ ታቦር ከእስቴ ወደ መካነ ስብሐት ወደ ጣና ለማለት ነው። እንግዲህ ሊቁን ጥሩ ነው፣ ጥሩ ነው። እም ኦርሆ ትርጓሜ ዘጴጥሮስ፣ እም ኦርሆ ትርጓሜ ዘጴጥሮስ በደብረ ታቦር ወጣና፣ በመካነ ስብሐት ወጣና አንሶሰወ ወተመያየጠ ኤስድሮስ ደመና። ዝናመ ሐተታ፣ ዝናመ ሐተታ፣ ዝናመ ሐተታ አኀዘ አኮኑ ለልቡና፣ ለመሬትነ ልቡና እስለታመት ለመሬትነ ልቡና አንሶሰወ ወተመያየጠ ኤስድሮስ ደመና፣ በልማ። ጥሩ ነው። እግዚአ አጋእዝት ወንጌል ዘበአራት ዓይና ይሄሉ፣ ኵልክሙ እለ ተአምኑ ዘቀርበ ለኵሉ፣ ኵልክሙ እለ ተአምኑ ዘቀርበ ለኵሉ። እግዚኦ ሚ በዝኁ እለ ይሣቅዩኒ ብዙኃን ቆሙ ላዕሌየ። እሞተ ፍጻሜ ድኅነ፣ እሞተ ፍጻሜ ድኅነ፣ እሞተ ፍጻሜ ድኅነ ፈለገ ሊቃውንት አዳም በደመ ክርስቶስ ገብረ ኪዳን፣ በደመ ክርስቶስ አራት ዓይና እንበለው። እሞተ ፍጻሜ ድኅነ ፈለገ ሊቃውንት አዳም በደመ ክርስቶስ አራት ዓይና እስመ እምአብራኩ ተረክበት ትርጓሜ ኤስድሮስ ሶልያና በልማ። እስመ እምአብራኩ ተረክበት ትርጓሜ ኤስድሮስ ሶልያና ወለጉባኤ አዳም እንከሰ ዳግመ ኢይረክቦ ሙስና፣ ሙስና እስመ እምአብራኩ ተረክበት ትርጓሜ ኤስድሮስ ሶልያና። ጥሩ ነው። ትርጓሜ ኤስድሮስ፣ ትርጓሜ ኤስድሮስ ሶልያና። በሥጋ በነፍስ የምትታመሙ ዛሬ፣ በድንቁርና ሕማም እንበለው፣ በድንቁርና ሕማም የምትታመሙ ዛሬስ መጥታችሁ ብትታከሙ ፈውሳችን ኤስድሮስ ፍጹም ነው ለዘላለሙ። በፈዋሽነቱ ወንጌል በልማ፣ በፈዋሽነቱ ወንጌል ስለሚታወቅ ከጥንት እየተጠራ በስሙ ፈውሳችን ኤስድሮስ ፍጹም ነው ለዘላለሙ። እግዚአብሔር ነግሠ ነግሠ እግዚአብሔር ኃይሎ ወቀነተ። በአፈ ቄርሎስ ገብረ ኪዳን እንበል። ታሪክ ያገናኛቸዋል። በአፈ ቄርሎስ ገብረ ኪዳን፣ በአፈ ቄርሎስ ገብረ ኪዳን ጸሎተ ላዕላዊ ኤስድሮስ ወበአራት ዓይና እገሩ በአፈ ቄርሎስ ገብረ ኪዳን፣ በአፈ ቄርሎስ ገብረ ኪዳን ጸሎተ ላዕላዊ ኤስድሮስ ወበአራት ዓይና ኑዛዜ ኤስድሮስ ጸሎተ ላዕላዊ ይትገበር ይእዜ በልማ። አዎ፣ በዚህ በመካነ ስብሐት ታላቁ ሊቅ አራት ዓይና ገብረ ማርያም፣ በጣና ቂርቆስ ደግሞ ታላቁ ሊቅ ገብረ ኪዳን ለማለት ነው። በአፈ ቄርሎስ ገብረ ኪዳን ጸሎተ ላዕላዊ ኤስድሮስ ወበአራት ዓይና ኑዛዜ ኤስድሮስ ጸሎተ ላዕላዊ ይትገበር ይእዜ እንከሰ ኢይትረፍ ወኢይተርፍ ማእዜ ጸሎተ ላዕላዊ ኤስድሮስ አግዓዚ ወበኃይሉ ያሴስል ትካዜ በልማ። በአፈ ቄርሎስ ገብረ ኪዳን ወበአራት ዓይና፣ በአፈ ቄርሎስ ገብረ ኪዳን ጸሎተ ላዕላዊ ኤስድሮስ ወበአራት ዓይና ኑዛዜ ኤስድሮስ ጸሎተ ላዕላዊ ይትገበር ይእዜ እንከሰ ኢይትረፍ ወኢይተርፍ ማእዜ ጸሎተ ላዕላዊ ኤስድሮስ፣ ጸሎተ ላዕላዊ ኤስድሮስ አግዓዚ ወበኃይሉ ያሴስል ትካዜ። ትላለች ጉንብስ ቀና፣ ትላለች ጉንብስ ቀና ቤተ ጉባኤ ወላድ ችግሩን ሁሉ ታግሳ፣ ትላለች ጉንብስ ቀና ቤተ ጉባኤ ወላድ ችግሩን ሁሉ ታግሳ። ትላለች ጉንብስ ቀና ቤተ ጉባኤ ወላድ ችግሩን ሁሉ ታግሳ ችግር የሁሉ ፈተና ጸንቶባት በእሷ በልማ። ትላለች ጉንብስ ቀና ቤተ ጉባኤ ወላድ ችግሩን ሁሉ ታግሳ ችግር የሁሉ ፈተና ጸንቶባት በእሷ ወራጅ ውሃንም፣ ፈሳሽ ውሃንም ወንጌል ትሸከማለች በራሷ ታዳጊ ልጇን ምስጢር፣ ታዳጊ ልጇን መጽሐፍ ስለማትረሳ ለማኖር አብልታም አልብሳ በልማ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ለሀገር ተዋሕዶ እንበላት እስኪ። ለሀገር ተዋሕዶ ሀገረ ኤስድሮስ ሰላማዊ ጉባኤ ሊቃውንት ፍቅር ዘበተዋሕዶ ከኒሳ ወኤስድሮስ ሰላመ እስፍንቱ ኵሎ በአማን የሐሳ በልማ። ጉባኤ ሊቃውንት ፍቅር እስመ ይስሕ ሞገሳ በበሕዋሳ በበሕዋሳ መድኃኒተ አልባብ ኤስድሮስ ከመ ይፈውሳ ዘእምቅድሙ ተውህበ ለነፍሳ በልማ። ዘእምቅድሙ ተውህበ ለነፍሳ፣ ዘእምቅድሙ ተውህበ ለነፍሳ። ሕዝበ ተዋሕዶ ወጽድቅ፣ ሕዝበ ተዋሕዶ ወጽድቅ፣ ሕዝበ ተዋሕዶ ወጽድቅ በዐይነ ርኅራኄ ሚዲያ፣ ሕዝበ ተዋሕዶ ወጽድቅ በዐይነ ርኅራኄ ሚዲያ ብፁዓት አዕይንቲክሙ ዘኪያነ ርእያ እንበለውማ። ይቆየን። እናመሰግናለን። ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ። ፍቅረ ገብረ ኪዳን ሊቅ ወዕዝራ ወአራት ዓይና ትሑት በአማን ይትሜሰል ፍቅረ ዮናታን ዳዊት በል አንተ። ፍቅረ ገብረ ኪዳን ሊቅ ወዕዝራ ወአራት ዓይና ትሑት በአማን ይትሜሰል ፍቅረ ዮናታን ዳዊት ነው አንተ። እሺ፣ አምላኪየ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ ጸምአት ነፍስየ ለከ። አንዲት ዘአምላኪየ ብቻ ናት። ተመትረ ጉንድ ዘውገ ንስጥሮስ ሕማመ፣ ተመትረ ጉንድ ዘውገ ንስጥሮስ ሕማመ ዘቆመ ለቤቴል ገቦሃ ዘባና ዘቆመ። ርእሰ ሊቃውንት፣ ርእሰ ሊቃውንት ቄርሎስ እስመ ክሳዶ ገዘመ በል አንተ። ዛሬ ርእሰ ሊቃውንት ገብረ ኪዳን አንገቱን ያላስደፋው መናፍቅ ስለሌለ ማለት ነው። ተመትረ ጉንድ ነው እንግዲህ። ተመትረ ጉንድ ዘውገ ንስጥሮስ ሕማመ ለቤቴል ቅድሜሃ ዘባና ዘቆመ አለ። ርእሰ ሊቃውንት ቄርሎስ እስመ ክሳዶ ገዘመ በለው። አንገቱን አስደፍቶታል ገብረ ኪዳን ለማለት ነው። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። አይበቃኝም?